Jutawaytanampi, na comunidad Aparo. Romero Aparo. Sí, cantón Romero Cota, comunidad Aparo. Aparo. Walik jilata Adrián, askipukipanaya. Arst'awañani. Gracias, ukhamarak hermano, jumanakaru primer qhumant'awsma aka Radio San Gabriel trabajirinakaru, akham juma ars churista, taqpach aka kullakita, aka hermanonakaru, taqpach manqhanakan trabajo ukanakar mä qhumantawimpi arunt'apsma, hermano. Sa, ukhamaraki Pachamamas anchhuma aguaceros purt'an, janiraki wal Candelarian thayantkarakit, ukaw mä kusisiñ jiwasan. Tiempotak llakiskañaraki jiwasan aka campon qamirinakatakixa. Ukhama, hermano. Na arunt'away munarak la comunidad Aparo de cantón Romero Cota, provincia San Pedro de Totora, departamento de Oruro, jayukanakar arunt'ay munarak, hermano. Walik jilata, kaysa comunidad Aparo, San Pedro de Totora, jayukansa anata urunakatakiña wakt'asipachata jumanaka walxay, tarqa pusant'asi thuquntapxiristaxa. Say, ukhamaw, hermano, capital de la tarqueada de Bolivia, ukhamaraki mä uk'all mist'apxarakta, hermano. Walik, waliki. Jurado calificador pueblo, ya ninanaka alabasipxarakirikti, jurado calificador pueblo, ukaw kusaxa, ukaw kusaxa, ukhamukat. Ukhamukataki capital mist'apxarakta, hermano. Juma pusantirita tarqa. Winjalla. ¿Kawknir tarqa pust'iritaxa? Lico. Lico. Lico, chamaw yas wajaraktwa. Ya. Maltaru saraqxa, uka ch'iliruraki saraqxa. Ch'iliru. Sí, ch'iliruraki. Ya, ch'ilin t'atay kusay. Eso, uka richinichix. ¿No ve? Uka richinichix. Jan ch'ilinaxa. Jani. Tarqeada janiraki sumajiti. No, jani uka ritmo, melodía. Sí. Jayukaxa ya sarantkitix pachapana. Kimsa jila sullkaxay sarchix. Lico, mala, ch'ili. Ch'ili. Sí, uka richinichixa. Sino bandas, bandax tocax kimsarakin, ilikun bajo, trompeta, ¿no ve? Oh, trompeta. Jan wajuka makin, jan cornetina, janaxay. Aykiparaki. No. Sí, así es, hermano. Waliki, cha kunaru purt'aniway arst'awañani. Mä uk'alla arst'asiñ munta aka jichhakama, jach'a mallku mä uk'a thulltañ muni. Jan samti. Jach'a mallkuxa, uka tata presidentexa. Ay. Luis, Lucio, Luis Arce Catacora, Catacorachi kuna. Catacora, Catacora, iñaqatpin jiwasaru mä uk' aynacht'añ munxistux, a ver, jupax Evo presidentepan Ministerio de Economía chin, a ver, ukat jupaxay qullq katchix. Jichhaxa ukaru jaqsupxi, golpempi jaqsupxi, jay ukat jupaxay qullqi manejañ yatchi, ministrochiri ukat. Jichhasti Evorukiw lunthata, lunthata siskixa. Jupaypcha primer lunthatax, Bolivia taqpachaw yat, mundo taqpachaw yatxa, ni näkiti uk aruskax aka Radio San Gabriel. Jichhax lunthata. Jichhax riquezas natural aljantxa, yasta litio, yasta. Hermanos potosiñonaka wal sufrix, 3% kikirasxa, y 70% empresa privada sarxan. Ukat jani qullqi utjitsi. Jani, ukat cha junta de vecino, provincianakar engañaskilla akhams: te voy a dar proyecto, te voy a dar proyecto. ¿Kuna qullqimpirak jichha proyecto luranisti? Jani qullqi utjat sarsa ukat. Junta de vecinonakas reunionanak luray, secretario generalnakas, vallenakan luray, camponakan, corregidoranakas, alcaldenakas, no hay qullqi. Ukat proyecto churaskaraki. Kunantil ukat jichha abra. Jichha jupaxa, Arce Catacoraxa, kawki provinciansa La Paz, Oruroxa uchukarilaniw sarakisa. Piedra fundamental uskuraki. Ukat jichha, ¿kuna qullqimpirak lurayanisti? Jani qullqi utjit sarak, ukat uk piedra fundamental luraskarak, jani walijit. Ukat jichha uka proyectonakxa chika aramarakiw uchu, uka dirigentenakpampax apruebo sarakisa. Ukax walita, a ver. Jichhax ukat Evor jiwatayañ munapxi, ukat Evopi ansas mejor presidente de Bolivia y del mundo. Jichha ukarusti jiwayañ munapxan, ukat jichha Evor jiwayañ munir, uka pilotoxa venezolano, ukarusti jan investiganit, fiscalanakasti kun adornoti, kun idolot, kunarak yaxpach ukanakasti, jan ley, leyitxay jupanakax yatipi, articulotxay parlapchinaw. Ukat jichha uksti jan juchañchanit. Ukat jichha yasta khititi arsusiri ukarusti, yasta carcelañampi, katjañampi animasistux negra mä hermanosakan, jani khitis arsusxit, claro, animasatay. Yasta animasatay, ukat ukham lurapxa. Jichhax FEJUVE tampoco jani arsxakarakit, gremial janikaraki arsxit, jupax pagantataxsi, ukat kunamarak wasir arsxanis. Jichha Central Obrera Boliviana, ukat Central Obrera Boliviana, uka Bolivia, aka jiwasat arsur markat Central Obrera de la q'araxi, cha jupax jani arsxitax. ¿No ve? Claro, es que ukat cha qullq mayt'as yaqha nacionanakat, cha jani, yasta, aka Bolivia, yasta, q'al ch'akhar tukuyataxiwa. Ya, jani utjitix, kun kamisxañanis, cha jiwasa, claro, jiwarañani mayat mayat, cha wawanaksasti, allchhinakasti. Janaxay Boliviana riqueza naturalax q'al transnacionalar entregataxsi. Kunantis qamxañan, kunantis proyectonaks maysiñani. Ukat tantiyt'añ, hermano. Ukat na wal coler, hermano. Uka kiraki pal, walik. Janiw aka jach'a mallkux. Chasti Evo mandaña hasta kuna k'arinaka. Tata, kuna jan prueban k'arinak as fiscala cha mandamientot kan. Wat jaq jiwayirirusti. Uk tantiyt'apxas, Marco Lleguit, ¿kamstas jumax? Walikiskis chinux. Sum luririrusti juchanini. Jaq jiwayir k'ari uka prisionero jamasat papelanak lurt'as ukasti jan juchanini. Kunamas, a ver, hermanos, nueve departamento jiwasa tantiyt'a, mayak sayt'asiñan. Uka dirigentenakax qullqi pagantataspas, no importa. Ahora cha Arce favor, maqa uka llunk'ux dirigentex pagat kamakiw. Cha yaqha presidente mandan, Evo mandas ukasti, kamsapat, kuna karampis jumanaka cha proyecto maysipxantax. Falso, falso programanaka qhachurkapan, falso proyectonakay qullqi. Jani thitsaskarak, jumanaka jinchmant ist'askapxarak, proyecto maysiskapxarak, no sé. Kunamaxaptas, hermanonaka, uka q'ara, q'ara ch'akhat urunaka, hermano, de frente na jumar sapxama. Qullqi layku juma arknaqaptax, wat, uywanti, yapunti, thuqtiri, ka campo lugarana, uka vallenakansti perasampi, duraznon, uka umanak regapxi, uka ch'amatukat, uka Yungasansti cacaompi, ukamarak yucampi, walusampi, naranjanak plantap, cha ukanaka nanaka ch'amtukupti, uka jumanakasti. ¿Ves? Walik jilata Adrián, ¿no? Walik.